He pouli he pō nei, ko e hokotaki mai he takitaki he ofisa sivi tupe Niu Silani ke he Fono Ekepule. Ko e tau fakatutalaaga ke he loss and damage, mo e tau malona ke he hala tahi mo e uluulu i Alofi Toga, ha ko e toga tau lā ne pē i ai he tau faahi tapu kua mole. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, ha nei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, taha e Fono Ekepule pauaki ne fakahoko ai he aho Lotu he faahi tapu kua mole, ke logona e hokotaki mai he takitaki lahi he matakau sivi tupe ha Niu Silani, ko e Lilifu ko John Ryan. Mahuiga e fonoaga nei, ha ko e taha he tau matapatu manatu tupetupe he tau ekepule, he loga e tau tau kua mole, ko e tō tua he tau hokotaki sivi tupe. Ha nei e tau vala tala ia. Muitua ke he tohi fakavē he motu, kua lata e tau hokotaki sivi tupe ke moua he tau tau takitaha. Ka e fiha e leva he fa tō tua e tau hokotaki sivi tupe ke ta atu ke he Fono Ekepule. Ko e mahina Iulai he tau 2023, ne tuku atu e hokotaki mai he takitaki sivi tupe ha Niu Silani, Lilifu ko John Ryan, ke he Fono Ekepule. Kua fakakite e ia e tuaga ati tō tua ai e tau hokotaki mai he haana ofisa, ha kua nākai moua mitaki e tau fakakatoatoaaga he tau hokotaki tupe mai he Fakatufono Niue, mo e tau lā faahi gahua, ke maeke e ofisa sivi tupe a Niu Silani ke sivi. Ko e mahina Novema he tau 2023 ne hoko mai ai a John Ryan ki Niue, mo e feleveia mo e tau takitaki, mo lautolu ne gahua ke he Fakatufono. Talahau mai a ia ki a BCN News he magaaho nā, kua kitia tuai e ia e temotemoai he tau pulotu ke he faahi gahua tānaki tupe, ke pota e tau fakakatoatoaaga he tau hokotaki, ke maeke e ofisa haana ke sivi e tau pepa nei. Ka e fiafia a ia ha kua maeke e Fakatufono Niue ke fai tauteaga, ke maeke ke moua e tau hokotaki nei. Talahau mai e Lilifu ko John Ryan he faahi tapu kua mole, kua fiafia a ia ke ta atu e haana a hokotaki fakatagata ki loto he Fono Ekepule, ko e hokotaki ke hoko atu ke he fakaotiaga fatifatiaga tupe tau 2023. Kua moua foki e hokotaki ke he fakaotiaga fatifatiaga tupe ke hoko ke he tau 2024. Moua ai e hokotaki nei to liu atu ai a ia he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Ko e lā ia e hoko e Fakatufono Niue ke moua katoatoa e tau hokotaki sivi tupe kua lata ai. Ha kua leva mo e loga e tau tau he fa tō tua tumau e tau hokotaki sivi tupe ke ta atu ke he Fono Ekepule. Kua fiafia lahi foki e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi ke he tauteaga nei, ha kua mahuiga lahi e tau hokotaki sivi tupe ke he tau gahua he Fakatufono. Pihia foki e tau manatu fakaaue he Iki Pule he Tupe, Lilifu Crossley Tatui. Ha kua fakamooli e tau gahua nei ke he haana faahi gahua tānaki tupe, kua moua e tau hokotaki tupe. Ko e matapatu gahua ke pota e tau hokotaki mo e tau pepa tupe he Fakatufono ke lata mo e matakau sivi tupe. Taha e fakatutalaaga mahuiga mo e tau tagata mo e tau matakau kehekehe he motu ne fakahoko ke he fale tali fenoga Scenic Matavai, he magaaho i ne afi, ke fakatutala ke he tau fakaholoaga loss and damage. Ko e tauteaga nei, kua kau fakalataha ki ai e Fakatufono Niue mo e matakau SPREP. Kua fakalataha atu e Hukui Palemia Lilifu Esa Mona Ainuu, pihia foki mo e Hukui ha Niu Silani Lilifu ko Mark Gibb, mo e takitaki he tau fakaholoaga climate change he matakau SPREP, ko Tagaloa Cooper ne hoko mai pauaki mo e haana matakau mai he motu ko Samoa. Fakaaue lahi ke he lilifu fakafekau he Atua, fakaaue lahi ke he haau a tau manatu fakaohooho, mo e fakamafana, mo e fakamonuina mai ke he gahua, he lata mo e aho, pihia foki ni mo e tau aho ne toe mai mua, oue tulou. Loga tau fono ne fina atu au ke he lalolagi, ke fono mo e tagi, mo e ole, mo e fakatokotui atu, ke moua mai tau tupe, ke lagomatai aki ha tautolu tau gahua. Ti liga kua lata ke o atu a lautolu e tau fuata, mo mutolu e tau mamatua, ne nākai gahua fakatufono, ke kitia e uka. Ko e uka haia ne, ke fanogonogo ke he tau motu lalahi ne pehē, ko e miliona mo e miliona e tau tālā, ke maeke a mautolu ke o atu. Ka hoko mai ke he aho nei e uka, ke moua e tau miliona ia ha ko e kehekehe a lautolu a tau fakaholoaga. Mahuiga e tau fakatutalaaga nei, ke logona e tau manatu mai he tau tagata he motu, hagaao ia ke he tau momoui tagata ne lauia, ha ko e tau lekua tupu fakaofo, puna mai ha ko e hikihikiaga he matagi. Ko e taha matapatu he tau fakatutalaaga ke pota e tau manatu mai he tau tagata he motu, mo e tohia ai e tau manako ha Niue mai he fakatufono, ti pihia mo e tau matakau kehekehe, ke tā atu ke lata ia mo e tau hokotaki, ka tā atu ai he tau fonoaga lalahi he lalolagi. Lahi e onoonoaga foki ke he tau hikihikiaga ka o atu ke he fakamooli po ke pulega e tau matakupu, ke he tau motu lalahi ia. Ka e uka hā ia ha lautolu ke fakamooli e tau tupe kua pulega mai e lautolu. Ti iloa oti tuga ia he SPREP, gahua auloa a mautolu, pihia foki ke he falu tau kautaha he atu Pasifika. Loga e tau polokalame, ka mitaki lahi, ka tū mai tuga i New Zealand, po ke Australia ke pehē ha e tupe, ha e tupe ke lagomatai aki a mautolu. Mahuiga foki e tau mena kua lata ke iloa, hagaao ia ke he tau puhala ke moua tupe lagomatai e tau motu Pasifika, ke lata mo e tau lekua tupu fakaofo. Ko e taha ni a nei he tau mena ne fakanau tumau he loga e tau tau e kua mole, ke moua tupe ke lata mo e tau gahua ke liu fakafoou e tau mena kua malona mo e galo, ha ko e tau lekua tupu fakaofo. Matutaki mo e tau vala tala hagaao ke he loss and damage. Ko e motu ko Vanuatu ne fakakite fakamua e manako ke fai lagomatai ke lata mo e tau motu ne fa lauia ke he tau afā 30 e tau tau e kua mole. Ko e fakamooli la ia he tau motu kau fakataha he lalolagi e tau manako nei he tau 2022 ke he tau fono COP 27, mo e fakamooli e taha potaaga tupe he tau 2023 ne fakahigoa ko e Loss and Damage Fund, kamata aki 700 miliona. Ko e tau nei, kua malikiti hake e potaaga tupe nei ke he 731 miliona tālā. Hanei e fakakakanoaga he tau kupu ko e loss and damage, kua mailoga ai he maveheaga United Nations Framework on Climate Change Convention, ne putoia ki ai e tau fakatutalaaga mo e tau fono, hagaao ke he hikihikiaga he matagi mo e kalaimete. Ko e kakano he loss and damage, ko e tau mena kua malona, po ke hogeia temotemoai mo e nākai fai liuakiaga ke he tuaga fakamua. Puna mai ha ko e tau hikihikiaga he matagi mo e kalaimete, kua lauia ai e tau tagata, tau koloa tufugatia mo e tau motu. Ua la e tau veveheaga loss and damage, ko e economic mo e non-economic loss and damage. Ha kua talia he tau motu he lalolagi e tau fakaholoaga loss and damage, nākai fai hiki e tau manatu he tau takitaki he motu Pasifika ke fai lagomatai mai he tau motu lalahi he lalolagi, ha ko e tau lekua ke he hikihikiaga he matagi, puna mai ha ko e tau gahua fakalaulahi he tau motu ia. Ka e lahi e matematekelea mo e kavega ke he tau motu ikiiki, tuga e tau motu he atu Pasifika. Mai he fakatufono, ha kua fano fenoga e Palemia Lilifu Dalton Tagelagi he tau magaaho nei, ko e Ikipule Lilifu Esa Mona Ainuu e hukui Palemia he motu, ato liu mai e Palemia he aho 6 he mahina Iuni. Kua fano fenoga foki e Ikipule he Tupe, Lilifu ko Crossley Tatui he tau magaaho nei. To lagomatai he Lilifu ko Esa Mona Ainuu ke he tau faahi gahua tānaki tupe, ti pihia foki ke he falu faahi gahua he Palemia, tuga e ofisa he Palemia, ofisa he Fono Ekepule, ti pihia mo e faahi gahua leoleo mo e tau lekua tupu fakaofo. Ko e Ekepule he maaga ko Tamakautoga, Lilifu Ricky Muiaki Makani, ko ia e hukui Ikipule ke lata mo e tau faahi gahua he Ikipule ko Tatui, ato hoko ke he aho 6 he mahina ha Iuni. Ko e Ekepule he maaga ko Makefu, Lilifu ko Tofua Puletama, ko ia e hukui Ikipule ma e falu he tau faahi gahua he Palemia Dalton Tagelagi, ato liu mai a ia he aho 6 he mahina Iuni. Ko e faahi tapu e kua mole ne pē ai e taha vakatoga ne fakahigoa ko Anastasia ke he uluulu mo e matamaka nā i Kalaone, Alofi Toga. Lahi e gahua ha lautolu he fakatufono ke uta kehe mai e tino he vakatoga. Kua lahi foki e gahua he tau tagata he maaga ko Alofi Toga ke fakameā mo e oko e tau veve ne tafe viko ke he uluulu. Kua kitia ai ke he lekua nei e lahi foki e malona ke he uluulu mo e matakavi ne fa fagota ki ai e tau tagata he maaga ko Alofi Toga. Pehē mai e taha matakainaga mai i Alofi Toga, ko Clayton Viliamu, mahuiga e matakavi nei ki a ia mo e haana magafaoa. Ofo lahi a ia he kitia e tau malona ke he uluulu, ha ko e mena nei ne tupu, kua lahi e malona ke he uluulu, mo e loga e tau veve foki ne tafe viko. Pehē a Clayton, nākai la kitia age a laua ne pule ke he vakatoga nei, ne pē ke he uluulu, ke he ha lautolu a tau fakaholoaga he maaga ke fakameā e uluulu nei i Kalaone. Pehē mai a laua nei, ne pule ke he vakatoga, kua fiafia a laua, ha kua moua mai e fakamooliaga mai he matakau insurance, to fai lagomatai tupe ke lata mo e tau fakameāaga, mo e uta kehe he vakatoga ne pē. Pehē a laua nei, putoia foki ki ai e tau totogi ke lata mo e tau malona ke he takatakai motu mo e uluulu. Ka e nākai talahau mai a laua ki a BCN News, ko e a fē, po ke ka moua e tau tupe nei, mo e ko hai e matakau insurance. Pehē mai a Clayton Viliamu, liga ko e fā e tau tau, to liu e uluulu ke he tuaga fakamua. To nākai maeke a lautolu he maaga, ne fa o atu ke takafaga ki Kalaone, ke moua kai mai, po ke o atu ke fagota ke he uluulu, pihia e lahi he malona. Kua mailoga foki e lautolu e mahuiga ke toka e uluulu ke liu e tau feo ke tupu mo e liu ke he tuaga fakamua. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Fakatufono e taha he tau fakaholoaga foou ke lata ia mo e tau puhala uta mo e iloa fekau. Kua fakatū pauaki e taha fofoga laupepa hila ne fakahigoa ko e Community Alerts ke he website he Fakatufono Niue. Ko e taha nei he tau puhala kua fifili he Fakatufono ke fakamukamuka e tau puhala ke iloa mo e moua he tau tagata he motu mo lautolu mai fafo ke iloa e tau fakailoaaga mai he Fakatufono. Pehē mai e fakailoaaga nei, kua lata he tau tagata ke fakakia tumau e tau laupepa hila nei ke he www.gov.nu/community-alerts ke iloa e tau mena tutupu ke he motu. Taha e tau fakatutalaaga ne fakahoko ke he motu he tau faahi tapu kua mole, ke lata mo e Pacific One Maritime Framework. Ko e tauteaga nei ke pota e tau loto matala, mo e tohia e tau fakatokaaga gahua ke lata mo e faahi gahua maritime. Ko e tau gahua ke lata mo e tahi mo e moana puke lahi. Kua hoko mai pauaki e taha pulotu ke lagomatai, ke pota e tau manatu fakakite he Fakatufono, mo e tau tagata he motu, ke lata mo e tau fakaholoaga nei he Pasifika. Putoia ai e tau fakatokaaga ke lata mo e safety and security, decarbonisation efforts, mo e tau tupe, mo e tau fakaholoaga ke lata mo lautolu ne nonofo ke he tau matakavi uka ke hohoko atu ki ai. Taha e pulotu mai he tau motu kehe ko John Fox, mai he kautaha Pacific Region Infrastructure Facility ne tutala mo BCN News he faahi tapu kua mole. Pehē a ia ko e manako ke fai fakatokaaga gahua pauaki ke lata mo e faahi gahua maritime, ke fakamahino ni ke he faahi gahua nei. Ko e magaaho nei, fai fakatokaaga gahua ke lata mo e faahi transport, ka e putoia ai e faahi gahua maritime ki lalo ia. Ka e mahuiga ke fai fakatokaaga gahua pauaki ke lata mo e faahi maritime. Kua talia ai he matakau SPC, Secretariat of the Pacific Community, ke taha pauaki e fakatokaaga gahua he Pasifika ke lata mo e faahi gahua nei. Loga mo e lahi e tau gahua kua lauia ai a lautolu ne fakaaoga e tahi mo e moana. Kua pihia e mahuiga ke pota e tau manatu oti mo e fakatutala fakamitaki mo lautolu he motu he faahi tapu kua mole. Tuga a lautolu ne ta atu tagata fenoga evaeva ke onoono ke he tau tafuā, ko lautolu e tau tagata ne futi ika, ti pihia mo lautolu ne gahua ke he tau vaka toga. Ko e tau fakaholoaga nei ne fakatupe ai he matakau European Union mo e fakagahua ai he matakau SPC, gahua auloa mo e matakau International Maritime Organization mo SPREP. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala he afiafi nei, ne fakahoko ai e tau feua Figo Kulatea Rising Stars Netball Tournament he okioki faahi tapu kua mole. Ko e tau fakaholoaga faofao tino fakamahao ke lata mo e tau fānau he tau atu tau vahega 4 ke he vahega 9 he tau aoga ne ua. Mua e matakau Tama Mai Tuapa he fufuta ma e tau fānau vahega 7 ke he 9, mua e matakau ha Alofi Jets he fufuta ma e tau fānau vahega 4 ke he 6. Toko 10 e tau matakau ne fetoko ai ke he tau feua nei, ke he malē he aoga he tau fānau ikiiki Paliati he tau faahi tapu kua mole. Ko e tau matakau mai i Alofi, Avatele, Aliutu Classics, Hakupu mo Tuapa. Ko e feua nei, fakahigoa ko e Figo Kulatea Rising Stars Netball Tournament, ke fakamanatu aki e taha he tau toa pelē mo e fakaako netepolo he motu ko Figo Kulatea Ioane, ne toka e ia e mouiaga nei he tau 2021. Lahi e haana tau malolō mo e haana tau gahua ke fakaako e tau fānau ke he tau feua netepolo. Ko ia foki ko e taha hukui ha Niue ke he tau feua netepolo ne o atu fetoko ke he tau motu kehe. Pehē e ulu faiaoga he aoga he tau fānau ikiiki, ko ia foki ko e pelesiteni he matakau Niue Island Netball Association, ko Carol Edwards, ko e tau feua nei ke fakaako foki e atuhau ke he tau feua pelē netepolo. To lahi e fulufuluola he tau feua ia he tau fānau fifine ke he feua pelē netepolo. Ka pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Liu matutaki mai he pō Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala tutupu fakaperitania, ka e mavehe atu he magaaho nei. Nonofo ā mo e monuina e pō.